Just stay there. Hi, you, old school. Ai lam. Kon se, cho lấy, con mẹ cu, con coi nó thành thế nào. Gâp ŭch săk tâm rnê, ueh ma mê̆ mbơ̆, kon se, tâm ăp năm nau prao. Jêh ri nau prao nê tŏ, kơt mbơ̆ ơi, tâm nê ôi, nê ăp ôi, tâm prao ri. Tâm mê̆ mbơ̆ srôi, jêh ri khân păng ăp nau prao nê, kŏ khân păng mui prao ri. If you go to college or high school or elementary, we wanna ask you to come over here so the pastor can pray over you before you start in school, whether next week, the week after, or September. You can all come over here, okay? Nau ăp ranh ranh ngăn. Ƀă khân păng geh măt ta, ƀă khân păng mâu geh. Nar aơ, ƀă khân păng lươn. Ƀă sĭt Việt Nam, sao ta ma Việt Nam ri. Đa du kŭt jêh khân păng, mâu geh măt. Đa du sa măn khân păng, đa đê, đa đăm măn. Yorlah ăp nau, tâm ntŭk nti nê, êng êng nau geh. Gŭ ta jay mê̆ mbơ̆, gŭ ta ntŭk nti nê jêng nơm bu. Kŏ, mei. Gru nti khân păng mei. Geh tơ̆ nau khân păng. Ta bri mi a nê jêng nơm bu nau ntŭm nti. Dah mâu ôh jêng. Lah kon se geh ntay mâu gâp, geh ntay mâu gâp, păng mâu lah. Lah may ŭch bĭch nê păng jŭn ntŭk hŏm bĭch ri. Mâu lah đŏng, yŏng may nau gĭt tâm he nê, mâu geh. Nau he mĭn nơh, Yuăn lah hy vọng oh kon he mâu geh ôh nau nây. He gĭt nau mbơh sơm, ăn nau gĭt mĭn tă bơh Kôranh Brah. Tâm nau he mbơh sơm ôi ăn. Lah bah ma Kôranh Brah. He nơm ta mâu gĭt mâu blao. Ăn he jŭn oh kon he tâm nau tê sngôch sơm tra. Kơt he nơm, jêh săk he nơm mâu blao đŏng jêng. Hy vọng kơt păng jêng mpô tâm nơm nau yô̆ Kôranh Brah. Ăn păng nau tât tê. Gĭt nau blao mĭn kơt bu êng ai đŏng. He ta ngăp jum. Mbơh sơm ma Kôranh Brah ya nau nây. Kon ya Kôranh.